Hai, ripengrang rimchaksoa. Ia angni gital blog video na. Iming ripengrang, video tarigija anga ru·utjokmo. Da·ode anga burungosamo ia. Simi bagan o·iamo, songjinma kam ka·engaro. Songni baganko kam ka·enga da·alde songjinma, songgimik. Ua bang·jok da·ode iarangchimo. Deming ripengrang, anga phone-rang recharge ka·na man·jamo. Deming anga video-rangko tarina gita man·jajok. Iming na·simangkoba nikasichokmo. Eba chakchike isu pa·bomo video nampajagenchim ong·oba. Dekeming da·o anga back camera-chi mesokatgenne. Iako o·iaro, ia bagan bilongen dal·a. Songni bagan ian. Iarangchi o·jokmo. Aro bang·kuenga. Iate mamungan ong·kuja, da·alsa jatra o·enga dako namo. Gitchak sal dakpile ding·a. Eba manderangde aiwa ka·machisa te o·tokengamo, angasa saksa dobaiming video ka·e roengamo. Ian chingni song, iakode mijan mesokatjokmo, da·oba maiko daken. Mesokatesan ong·aiamo. Mi ge·na am·tokengjok, ge·arang minnahamo. A·tamo a·bainako a·baio matchoto. Video-kode ka·e mesokatainokmo, hai chakchike niangtaibomo. Aiao nika·pa nikbebejokmo. Sal mengara tik ong·a iao, julumjok. Mai bukchit. Da·ode songjinma kam ka·e ma a·ba wate nokchi re·bajok. Ia asariko ia anga da·o. Nok tangtangchi re·bajok da·ode. Guchijok. Da·ode salnijok. Da·ode nokchina i·baengjok ua chinga sadusa. Ian ang sadutang. Indakemung da·ode nokona sokbana chitninga chitna te, da·o ia sorokona i·bajokaro. Indakemung namoba namjaoba chakchike nimingna video-ko like ka·e donna tabone ripengrang ne. De nisoiba sakantikon. Mitela, bye bye.